พระเยซูกับหมู่สาวกก็ข้ามทะเลสาบมาเถิงแหมเผิกในเขตของจาวเกราซา หลังจากตี้พระเยซูขึ้นจากเฮือ ก็มีป้อจายคนนึ่งออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ เข้ามาหาพระองค์ เขาโดนผีฮ้ายเข้า ป้อจายคนนั้นอยู่ต๋ามอุโมงค์ฝังศพ บ่มีใผมัดเขาไว้ได้แหมแล้ว ขนาดเอาเจื้อกเหล็กล่ามไว้ยังบ่อยู่ ย้อนว่าเกยเอาเจื้อกเหล็กล่ามเขาไว้หลายเตื้อแล้ว แต่เขาก็สะตกเจื้อกเหล็กตี้ล่ามมือจ๋นปุด ตี้ล่ามตี๋นก็เอาฟาดลงจ๋นปุด บ่มีใผมีแฮงปอตี้จะเยียะหื้อเขาอยู่ดึ้งๆ ได้ เขาจะเตียวไปเตียวมาต๋ามอุโมงค์ฝังศพ กับต๋ามดอยต่างๆ ตึงเมื่อวันตึงเมื่อคืน ครางเสียงดังเหมือนผีบ้า แล้วเอาบ่าหินคมเถือเนื้อเถือตั๋ว เมื่อเขาหันพระเยซูจ้าดไก๋ ก็ล่นเข้ามาหากราบไหว้พระองค์ แล้วฮ้องเสียงดังว่า พระเยซูพระบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด มายุ่งกับข้าเยียะหยัง ขอสัญญาต่อพระเจ้าก่อนเต๊อะว่า พระองค์จะบ่ทรมานข้า เขาอู้จาอี้ ย้อนพระเยซูสั่งว่า ไอ้ผีฮ้าย จงออกจากคนนั้นเหีย พระเยซูถามมันว่า เจ้าจื้ออะหยัง มันตอบว่า จื้อกอง ย้อนหมู่ข้ามีหลายตั๋วอยู่ตวยกั๋น หมู่มันอ้อนวอนพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำแหม ขอบ่หื้อพระองค์ไล่มันออกไปจากแคว้นนี้ ต๋ามหมู่นั้นมีหมูหมู่ใหญ่ ก่ำลังเซาะหากิ๋นอยู่ต๋ามเทิมดอย ผีหมู่นั้นอ้อนวอนพระเยซูว่า ขอโผดหื้อหมู่ข้าตังหลาย ไปเข้าในหมูหมู่นี้เต๊อะ พระองค์ก็ยอมหื้อไปเข้าอยู่ในหมูได้ แล้วผีฮ้ายหมู่นั้นก็ออกจากป้อจายคนนั้น ไปเข้าในหมูจ๋ำนวนประมาณ 2,000 ตั๋ว แล้วหมูก็ปากั๋นล่นลงหน้าผาจิ๊ง ลงไปในทะเล แก๊นน้ำต๋ายหมด หมู่คนเลี้ยงหมูก็ปากั๋นล่นหนี ไปเล่าเรื่องนี้หื้อคนในเมืองกับคนต๋ามบ้านนอกฟัง หมู่เขาก็ออกมาผ่อว่าเกิดอะหยังขึ้น เมื่อหมู่เขาปากั๋นมาหาพระเยซู ก็หันป้อจายคนตี้เกยโดนผีเข้านุ่งเสื้อผ้ามีสติดีนั่งอยู่ คนตังหลายก็ปากั๋นกั๋ว คนตังหลายตี้ได้หันเหตุก๋ารณ์ก็เล่าหื้อคนอื่นๆ ฟังว่า เกิดอะหยังขึ้นกับคนตี้โดนผีเข้า กับตี้เกิดในหมู่หมู คนหมู่นั้นก็อ้อนวอนขอหื้อพระองค์ออกไปจากเขตแดนของหมู่เขาเหีย ต๋อนตี้พระเยซูปิ๊กลงเฮือ ป้อจายคนตี้เกยโดนผีเข้าก็ขอไปตวย พระองค์บ่ยอมหื้อเขาไป แต่บอกเขาว่า ปิ๊กไปบ้านเหีย แล้วเล่าหื้อหมู่เขาฟังเถิงก๋านใหญ่ตี้องค์พระผู้เป๋นเจ้าได้เยียะต่อเจ้า กับความเมตต๋าตี้พระองค์โผดหื้อเจ้า ป้อจายคนนั้นก็ปิ๊กไป แล้วตั้งเก๊าบอกหื้อคนในแคว้นทศบุรีฟังเถิงเหตุก๋ารณ์ตี้พระเยซูได้เยียะกับเขา คนตังหลายก็ปากั๋นงืดขนาด พระเยซูลงเฮือปิ๊กไปแหมฝั่งของทะเลสาบ หมู่คนจ๋ำนวนนักมาแวดพระองค์ตี้ฮิมฝั่งทะเลสาบนั้น มีนายธรรมศาลาของจาวยิวคนนึ่งจื้อไยรัสมาตี้หั้นตวย เมื่อเขาหันพระเยซูก็เข้ามากราบตี๋นพระองค์ อ้อนวอนพระองค์ว่า ลูกสาวหน้อยๆ ของข้าพเจ้าป่วย ก่ำลังจะต๋าย ขอพระองค์โผดไปวางมือบนตั๋วเขาหน้อยเต๊อะ เปื้อเขาจะได้หายโรคแล้วบ่ต๋าย พระเยซูก็ไปกับไยรัส หมู่คนจ๋ำนวนนักเตียวยัดยู้พระองค์ มีแม่ญิงคนนึ่งเป๋นโรคเลือดตกบ่หยุดมา 12 ปี๋แล้ว นางทนตุ๊กทรมานนักขนาดจากก๋านฮักษาของหมอหลายคน เสี้ยงเงินเสี้ยงทองจ๋นหมดเนื้อหมดตั๋ว แต่โรคนั้นก็บ่ยังแควนขึ้น ซ้ำปิ๊กเป๋นนักเหลือเก่า บ่ากองนางได้ยินเรื่องของพระเยซู ก็เตียวเข้าไปในคนตังหลาย ลักเข้ามาตังหลังพระเยซู แล้วยุบเสื้อคลุมของพระองค์ ย้อนนางกึ๊ดในใจ๋ว่า ถ้าเฮาได้ยุบก้าเสื้อผ้าของพระองค์ เฮาก็จะหายแน่ บ่ากองเขายุบเสื้อพระเยซู เลือดตี้ตกอยู่ก็หยุดแห้งไปเลย นางก็ฮู้ตั๋วว่าโรคหายแล้ว พระเยซูฮู้บ่าเดี่ยวนั้นเลยว่าฤทธิ์ในตั๋วของพระองค์ได้แผ่ซ่านออกไป จึงเหลียวปิ๊กไปถามคนตังหลายว่า ใผมายุบเสื้อผ้าเฮา หมู่สาวกก็ตอบว่า พระองค์ก็หันอยู่แล้วว่าคนก่ำลังยัดยู้พระองค์อยู่ ยังจะถามอยู่กาว่า ใผยุบตั๋วเฮา แต่พระเยซูผ่อไปรอบๆ เปื้อจะหาคนตี้ยุบเสื้อพระองค์ แม่ญิงคนนั้นกั๋วจ๋นตั๋วสั่น ย้อนฮู้ว่าเกิดอะหยังขึ้นกับนาง ก็เข้ามาก้มลงกราบพระองค์ แล้วเล่าเรื่องตี้เกิดขึ้นตึงหมดหื้อพระองค์ฟัง พระเยซูก็อู้กับนางว่า ลูกเหย ความเจื้อของเจ้าเยียะหื้อเจ้าหายโรคแล้ว จะบ่ต้องตุ๊กแหม ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเน่อ ต๋อนตี้พระองค์ก่ำลังอู้อยู่นั้น มีคนมาจากบ้านของไยรัสตี้เป๋นนายธรรมศาลามาบอกเขาว่า ลูกสาวของต้านต๋ายแล้ว บ่ต้องรบกวนอาจ๋ารย์ละ เมื่อพระเยซูได้ยินก็บ่สนใจ๋ตี้หมู่เขาอู้กั๋น บอกไยรัสว่า บ่ต้องกั๋วเน่อ ขอหื้อเจื้อเต้าอั้น พระองค์บ่หื้อคนอื่นตวยพระองค์ไป เว้นแต่เปโตร ยากอบ กับยอห์นน้องบ่าวของยากอบ เมื่อหมู่เขามาแผวเฮือนของไยรัส พระองค์ก็หันคนวุ่นวะวุ่นวาย ไห้หุยกั๋นสนั่นปั่นปื๊น พระองค์เข้าไปในบ้านแล้วบอกหมู่เขาว่า หมู่ต้านปากั๋นวุ่นวะวุ่นวาย ไห้สนั่นปั่นปื๊นเยียะหยัง ละอ่อนคนนี้ยังบ่ต๋ายเตื้อลอ ก่ำลังนอนหลับอยู่บ่ดาย หมู่เขาก็ใค่หัวใส่พระองค์ หลังจากพระองค์ไล่หมู่เขาออกไปแล้ว ก็ปาป้อแม่ของละอ่อนกับสาวกสามคนตี้มาตวยพระองค์นั้น เข้าไปในห้องตี้ละอ่อนคนนั้นนอนอยู่ พระองค์ก๋ำมือของละอ่อนคนนั้นแล้วอู้ว่า ทาลิธาคูมิ เป๋นภาษาฮีบรูแป๋ว่า หล้าเหย ลุกขึ้นเต๊อะ ละอ่อนคนนั้นก็ลุกขึ้นมา แล้วเตียวไปเตียวมาในห้องนั้น ละอ่อนแม่ญิงคนนี้อายุ 12 ปี๋ คนตี้อยู่ในห้องก็ปากั๋นงืดอยู่ในใจ๋ พระเยซูสั่งหมู่เขาบ่หื้อเล่าเรื่องนี้หื้อใผฟังเป๋นเด็ดขาด แล้วบอกป้อแม่เซาะข้าวมาหื้อละอ่อนกิ๋นเหีย